la ta, mene fakin fa pango, daihti hnei ta, sele sa ti men so boren ta, keimai Chin râh ta nei cha, Chin National Day, CND daihti, hâka hâka la pa châ ta, cha chau le châ ta, ta nei bu le le ta, ki phei si le kha Mara châ ta voice file ta, Mara châ ta voice file chi le kha nam hmô khai sa nai ta, le ta ngiachhie ching a sa. Cha, mau no châ pa, he kha le ta le chi ra she pa pakha, SAC rei ku ka ta ku i ta, ta nei mia pahu fa, cha ton ta hi la le ta, ching ching te va khi le he ta, Min Aung Hlaing ta bo pathlu ta hawti pa, Ko Pong O châ pa hawti te zo kha, ta nei mia pahu fa hi ta, cha ho dum hai cha châ ta, ta nei le ta, he kha le ta, SAC ta ma u no châ pa, mia pahu fa le thi ra she pa cha le thi a tung a ra she le ta, SAC ta mi thi ta ka i ta, ta nei she na a li sa cha, fa la pai la no, fa la no am cha, fa la mai nam châ ta ka ta, thâti cha thei pa châ ta khi mi ka cha, a pa zo pa thi ta, mai hin le ta information ma pi na le cha fa la mai na châ ta ka, man ta ngiachhie ching a sa. Ta nei chi me ta nei, phan daihti nei, keimai Chin National Day ma hma nei le ta, mai thi chei ta, he kha le lo cha, ma u no châ pa mia pahu fa he te ka, thâti um thei vâta ngiachhie ching a sa. A fa nei na le ta, hi le ta, ching khi a ma ta va le kha, SAC ta bo pathlu ta, khi to to le ta bo thlu ta, hawti pakha, Ko Pong O châ pho ta cha, ta nei mia pahu fa he ve hi, ta ta li ra le hi, keimai ve râh chu le ta ma ta, tu cha ta mi thi kong ta pa rai pa, bo pathlu sung la pa, dum hai am pha vâta, ma daihti hi, daihti pha so cha khu ve ta kha, a pahnei hi la, cha ton ta hi la le ta, keimai Mara mai, a chanô chu lo kha, he a râh rai he ta fa kha, a vo rei sung la pa kha cha, a hluhpi ta ma, a ma au li ra zo kha, a zi chi ta kha ve ta châ maw la. Kha ve ta châ maw la, khi te la le zo hi ta, Min Aung Hlaing hi ta, mi a khai ve na vâta, in ta lu a pha ve na mai kaw te si hi na, a va to ta za hmô thai va, a va to ta za hmô thai va, a khai ve na ho le he bo hi pathlu a hma pa châ ta, cha le zo châ ta, keimai Mara mai shi shi zo kha, eima râh rai che Mara ka a ho ne, eima râh rai ka che che re na a ho ne, ta kha a vo rei khai pa pa cha, keimai cha Min Aung Hlaing he ta mia cha re chi shi pa he ta, keimai a cha re shi pi a mi a mia cha re shi. Te va dum hai le ta ma au vâta, ka ta rai châ vâta, eima râh rai thai ne zi ka cha râh rai hi la, te kha Mara pho mai kaw le ta vo rei khai, keimai CDF ta MDF zo le ta, kha zai ta am pathipalôh le, te rai bo fe la hi la, phu kha ta ta eima dong la ta, ama ro thai na re zo hi ta, a ro na vâta phu kha ta au thai na pa, phu kha ta SAC a dyuh khai na pa pathipalôh mi hnei thai na re lo ka ta, kha zai la le ta thla chhâ, bu ka la si, mia bu ka la te kha, a phan le vo rei khai. Cha to te hi le he, Bo Naga na ta, hi le ta NUG ama ku na kha, keimai chai kha râh shi la au no cha ve rei zo thi sip ta, ve rei zo ta hluhpi ama rei thai vâta, hi la chai kha le a thi li pa zo, a pahnei thai li na zo ama au thi vâta, hi Bo Naga zo hi khâpa vâta ma NUG rei ku ta Bo Naga zo ma ku te châ maw la, NUG hi ta fa sari case ta a ku pa châ. Khâ vâta châ maw la, keimai cha pi tu châta rai a she pa, pi tu châta rai a she pa ama châ ta pa hi ta, NUG rei ku le, keimai tla chau le ta, mi thia cha pa mai kaw, te si hi, cha mai kaw ta cha, SAC a dyuh vâta, pi tu châta rai a she pa na ma châ ta pa kha, zi khu le ka ta, eima pahnei ka che che, eima pahnei che va ka ta. Cha pa châ ta, NUG ta Bo Naga a ku na ve khâpa vâta ma ku te châ maw la. Case fa sari le ta ku pa châ. Cha châ pa he a to mai kaw pahlau ta fa sari ta ku pa châ. A zi chi chai pa, a zi chi vi vo rei se la. Bo Naga he, khâpa vâta châ maw la. Hawti, machâ zo a hlai lai va. Patu pakhi na, chanô patu pakhi na zo. Cha pho thin ta, thin ta nau na zo u li he ta a to pa châ ta. Cha pa châ ta, hi heta NUG rei ku ta a mei thi kho li va heta châ ta. Cha pa châ ta, NUG rei ku heta a hi ha ta, a ku pa kha na a châ hre ta kha, sâ kha kau ka cha, ri khong lam na, sâ kha kei khei na vâta, sâ kha hi la vo tu kha la ti ta NUG rei ku ta, ama tung ye the. Cha pa châ ta, a mei NUG zo kha ta a ra rei na i nei thu a pi tha ro ro ta, a ngi li ma ta ta nei le ta, za he kha, za kha le le kha ta, a ku pa na châ ye ta kha, a fa am pahnei re kha, a zi chi, cha ton ta, Bo Naga kha pa châ pa za he lo kha, ta de hluhpi popular chi ta, cha popular chi na pa cha kha, Bo Naga cha SAC ta a palau na vâta, SAC helicopter ta a za la na pa kha, nam pahnei ta de hluhpi nam thei yo. A de chi la pahnei chi no cha ka ta rei khei pa châ le ta. He la le ta, ma u no châ pa, a de mei zo châ se, a de Mara mei nei te la ta châ se, nei chi la le ta, a thei thai lei pa, a thei thai lei châ ta Mara reih ka ta, ki la ta thai lei pa, Mara reih a rei thai pa, a pahnei pa ma hlu chi ro ta, ama rei lei pa ta, ki so thai lei pa zo kha, thâti pahnei ka si ri cha vo to khe ve ka châ ta, khâpa vâta ma Bo Naga hi cha kha ma châ ta châ maw la, za cha nei le ta, ama palau no kha, SAC ta a vo o na vâta, a vo dao na pa kha kha ma, khâpa vâta châ maw la, NUG nam ta ma ku, cha ton ta, SAC la a ling a ma wing te cha, nei te la, bam pahnei thai li na ro va ka ta, a ling wa a ma wing te pa cha ve rei châ ta, Bo Naga rei ku pa cha NUG ta ku tu pa kha, ve rei ku la na, Min Aung Hlaing phi sai la hi na, a va pahlau e ta kha, Bo Naga phi sai no cha, Min Aung Hlaing phi sai la na va pahlau e ta kha, ama rei khei pa châ. A ling wing ta cha, la kha na ma va pahlau ta kha. Cha, helicopter ve rei ku, Min Aung Hlaing rei ku ta, helicopter hi ta za la ta, cha Bo Naga phi sai no cha helicopter ta na palau la ye ta kha, thâti pahnei pa châ. Cha Bo Naga u le zo cha kha haw ta pa ma châ ta châ maw la. Ama kha haw ma, mi thi zo ka cha rei khua pa nei, mi thi chei ta, a family chei ta, he rei ku po pa ka zo cha, cha la cha ngi na ta kha, cha vo pahnei sa khei. Chu tawn ta, hi Bo Nagar he pa na cha maw chi la, kha vaw u le ta ma rai ma hre khei ta cha maw la. Kei mei MDF Mara zaw cha se, na, ZRA naw zaw cha se. Che u le cha ta phu paw ta, a pahlaw ta rai a hre khei va ma cha. A rai naw naw ta. Che u le cha, a ta nei le rai hre khei vaw naw u le kha. Kei mei Mara, Mara ri cha ma ta. Ama za thu naw hi. Ama za pachin na va ama phi khi naw hi a lu ne. ZRA cha, Min Aung Hlaing pheisai na ta, rai a hre khei va. Okay? Min Aung Hlaing pheisai na ta, ZRA ti dei la naw, cha. Cha a paku khei ta rai ama hre khei va. Cha ZRA na ta rai a hre khei va, cha ho ya man cha ta. ZRA na ta, a ha le ta CB ma ta naw he. Ama pahlaw be ngi te. Cha CB chaw le cha, rei kei a du von ta a du li va maw he. CNDF rei kei a du ha tha. Mei chaw le ta PDF zaw la naw, rei kei ama du ve nge the. Kha ho ma, Min Aung Hlaing du li va ma cha ta ka na ve ten he ma vaw, a si pi li khua ma na. Cha va cha ta a ta nei le ta, Bo Nagar cha, ama bu cha cha va, cha raw raw ta. Cha ama bu cha che ma, cha ta nei le ta, kha la ma phi, kha pa la ma phi. Min Aung Hlaing pheisai la ta, ama va pahlaw ta ba cha ta. Pa cha ti te ve. A ta nei ei pu lu pu, a chaw fo hla ta cha, ei pu lu pu hi na na du chi he ta, ama pacha raw raw ta, a cha na nei ei pu lu pu ya pathli le la cha ba chu. Pacha te ve. Hi la le ta MTC MDF na u thi ve la na Bo Nagar nama bu cha chi kho. Nama tlai cha chi kho, nama bu cha chi kho. Cha ta na ta online le ta, cha Bo Nagar na, cha ta na mia ta ta zaw, nama ri thi la cha. Cha, nama ri thi da a ta nei le ta mei ta va, Bo Nagar cha, Min Aung Hlaing pheisai la a pahlaw, cha pahlaw phai bai cha. ZRA cha Min Aung Hlaing ta cha ku khei ve rai hre khei va ma cha. ZRA cha Min Aung Hlaing ta mi thi zaw. A pi va sai na, a pi va sa chu he. Cha ZRA cha CB, Chin Brotherhood na u le ta, nama paku khei ve hi chu. Cha CB chaw le ta, aw naw cha haw hai ma te cha maw la. Ama CNDF naw, CNO naw, MDF naw. Kha, cha y li cha ta nama palôh na, CB nama aw chu he. Ta a ri khei ba cha, ei pa lu pa eima bo chen mia du chin ne, ta, a ta nei ta Bo Nagar cha, ta pi khe le khai sa. Ka cha ta ba. Mara mai. ABCD ka chi ka khoi ta he ta chaw rong la cha khu be. Ama thai chi la cha. Ka chi ka khoi ama thai chi ba. ABCD ama thai chi ba. A ta nei le cha, cha ho ma mai ta chu re cha khu be. Le trei ta, te se le trei cha ei de Mara mai nam pan hei li re na ta. Aha ta, ku van ta phi ta she pa lo ma va. Hi ta rai a she naw hi mai mai ba ra va. Practical ta rai a she naw ka mai ba ra va. Cha. Eima hu na kaw von ta. Kei mei eima hu na kaw va cha le ta, ri khei va cha le ta. A hu ta ma hu pa la, kaw pa ta ma kaw pa la. Thi pa ta ma thi pa la ta. Da be. A phei va ta be. Kha cha. A di cha. Phei a dei ma tu le ka. O hi ta vori, hi ta a cha khe ma ta ka. Kei mei ta ta pha ti a chu na pa thi pa lo ta ka ma hi pa ra ka ki cha khei che ma cha. Cha ba cha ta. Cha lai che ma na cha aw lai na re chu na chu kha ba nge ne ta. A bi ri kha. Nge thie sa la. O, cha ta ma a cha. Cha ta ma a cha o. Ta va ka. Na mai na mai ka ta. Ra mai a tu la. Na. Ab dei ka nama tu ra ka ki cha khei khi va ka cha. Cha ama thai tu va ta ma pan hei tu va ta ma ri ma cha cha via. Na mei hla ta am pan hei li ve ro ta. A di cha chai kha cha ka ta palo nei va thai na ro von ta. Am pan hei thai na ro tu ka ta ma ri ra ka ki cha khei cha va cha. Eima hu na ro von ta. Kei mei kei mei a mei khei lin ta ta ma o ra ka. A khei ve phi khei. A phi lai ra von ta. Ama tu lai ra ka. A rai cha ve. A di cha, hei ama tu na von ta, ama tu ama du tu ka, ama ri ti to, o, hi ta ma ma tu ma du ha cha hai de ma. Kha be cha va ta, cha ho cha cha ta kha, ki men ta ki mei tu le ka ta ma pan hei re ka na, ki cha ri khi ka cha. Cha va cha ta, na mei hla ta, a phei na zaw cha, cha thai na zaw cha, na mei hla ta thai li be, pan hei li be. A di cha, ki ma pacha hi ta, ki khei hi ta Mara hi kaw pacha hran ta, Mara cha ta rai hre hran ta. A ra mei phian ta ra cha ta rai hre va tu le hi ta. Ki maw ki baw thei za i ti. A haw ka nama mu ne, a haw ka nama phei ne, ta a ri khei va cha li va ta. Kha, ki mia ta ki mia bu hi la, a ta nei ta bu na ka cha, cha la cha a palo e se si la palo thang va ta kha va ta ma. Kha CB no ta ma bu cha chi va ta. A ta nei ei pe lu pe ta, a na do chi ne, a sa ko pi ta zo a na ping la ne, pe ro zo ta. Cha he la, na ei cho khu, na no na po cha ta cha, na ei pa ka ka ti nai re ta cha do ve. A ta nei le ti na li na tau ti, Malaysia le zo cha sa, US le, Europe le ti na li na tau ti. MDF a support che ma pi ka paka ti ti ha. MDF sa ta, tong wa cha le. Na mei phei, a cha ku la tong wa cha le si yo. Na mei phei, na o na nei kala na. Cha zo hu yo. Ni chi ki na ma cha tu ki yo. Cha chi phei fa kha ma cha va. Chin chau fo ma cha va. Chin cha kriya chau fo sem cha va ta. Chin ta phun nei le ta, a lau ki na vo ta. Ni a chi ki chau fo. Mei phei na ma cha ta kha. Ma pan hei ra kha, ri ki va cha. Cha va cha ta, kha ta rai cha ta. A ta nei le ta, ei dia ma ran ta. Ki mei ve ra ma ra he, a huam pi. A di cha, he a dei va tu le ta ka ta, palo chu ta ka ta, a dei ki hi la. Nia ta dei an hi li va tu ka, the za pi hi la. A ta nei le ta. Ei pe lu pe ko, ma ri sang la ka va ma cha ta ka, pan hei ke cha. Cha ei pe lu pe cha, ei cho khu ho ta, a ki du ho ta, mia du ti a vi e. Fau kha temporary ta hna nga na mia pi ma mei nam cha. A cha na le cha, cha hu la tle hi le. A pa chi mia pa cho ra na cha. Cha hu la tle ti hi le. Na tle ma te ta mia fi fai ri na cha. A ta nei le ta, ki mia ta ki mei le cha, cha hu ma tle ta. A tle hi ta ta. Hi do do ta. A pa thu khu ra na ma cha. Cha mei phei chi na ma cha, ki mei cha. Cha va ta kha sai ta na mei na mia du ma vo. Na mei na mei ko pa cha ma vo. Nia ta khe na. A ta nei le ta, ki mei o na nei cha a fing la va ma cha ta kha. A ma pa thei ra va. Cha va cha ta a ta nei le ta, mi thi a chi ta. Do la ji a cha va ta. A tu a dai na va. Chau a cha va ta. Cha chau le cha ta. Bu na ka ro cha a bo ri cha. Bu na ka e se si la va pa hlau na cha. A ri ta. Kha CB no ta ma bu cha chi va. A ta nei ZRA ma bu cha vem to le. ZRA cha mi ong hlai ta ra hrek hrek ki va. A ma cha va ta. ZRA a phoi si no cha, a phu no cha, mi ong hlai ta mi thi a pi va cha va ta. Cha mi thi a mi ong hlai ta a pi tu va, mi ong hlai ta a pi tu va ZRA hna ta. A phoi si cha kha ma cha ta ke cha ma. CB chu nge the nam cha ve. CB chu le ta ao ra va ZRA. Kha. Cha ho du hei le cha na ki mei ching cho fo, ki mei ri ma ri. Cha va sa ta hei dei va tu kha. Pa chai le hei dei va tu le ta. A mei fi ke cha. A ma ra zo tla ma cha ta. Ke mei zam palo the da na vo ta. Ke mei pakha pakha the za ma pi na vo cha va ma. A mei phei ta. A mei phei. A ma ra. Tu pa khu shu sa vo. Tu pa khu shu sa vo. Na mo ki ma tho tle, na mo ki ma i ma zi chi le hi zo. Na mo ta ki ma, i ma zi chi ne. Cha va sa ta ta nei le, Chin a la ko zo u le, a ma ri nga la zo ka Chin a la ko zo ta bo ri ha. A ha ta, CNO ta Chin flag a ma ta nga la va zo ki. Ve pi sai ta, ve pi sai ta, ama tu ta a za tu va cha ta. Cha ama tu ta a za tu va le kha ta. Chin pi ne mei ko ta am palo tle va cha ve. Am palo tle va cha ve. A ta ta CNA flag zo he, CNA flag zo he, za pi ta. Am no po no ta. Lo la ji nam zam hu ne to ta. Am za tu chi va. Na a cha e pe kha ta. Ki cha tha ti pan hin da cha e pan hin chi zo thi. A di cha, hi le ta CNDF flag ko le kha ta, chai kha cha, hi hi na chin ha a chai ta ki ti ya ta, a cha cha pa na mo, le cha cha a ri thai cha na mo na ta. Kha kha, khi ngui cha nei ta, a ma tu ta, a za tu chi va na cha. Kha kha, a di pe au ve mei ta, kha flag le kha mei ta, a di pe fa kha ma au ve. Flag le kha mei ta, a di pe fa kha ma au ve. Cha a di pe fa kha ma au le kha, Chin ze pi ta, palo tle cha ve, kha flag kha, a ma pha re ta khu ve, a ma pha re ta khu ve. Kha ve ta ta ve. Mi ong hlai, pi sai ta, am za tu va, mia pi va, hi ki, chin cha phone ta hi hi na ma khei hi ho, mia tu le ta cha ve. A mei ta ta hi ta tu tu ta, hi hi na chin ha cha ta ta, mia pi va cha. Va cha am khei li kha cha ne. Cha va sa ta. A ha le, cha do thai ji cha va ta, ki mei flag kha, am ha ke ma ka la se hi. A tu ka la se hi, pia ta na cha ve. A di cha,